Chapter 10. Pama me arime pa wod pa Nowa, Shem, Ham kod Jafeth. Bende onyuol rijo wod sano foth otieko rumo. Wod pa Jafeth: Goma kod Magog kod Madai kod Javan kod Tubal kod Meshech kod Tiras. Nyo wod pa Goma: Ashkenaz kod Rafath kod Togama. Wod pa Javan: Elisha kod Tashish, Kitim kod Dodanim. Gi ji me ama ouny lope pa jo ger i lowo pa jo. Kis achiel sano lu dhoke pere. Bende sano lu dhame pa jo i nathe pa jo. Nyo wod pa Ham: Kush kod Mizraim kod Fut kod Kanan. Nyo wod pa Kush: Sheba kod Havila kod Sabta kod Rama, Sheba kod Dedan. Nyo Kush ama onyuolo Nimrod, nyo go ochako lokere dhano ma nigi nun i paj. Go obedo janwe ma nigi nun i wang' Jat, ro gino iwacho: Wuon paka Nimrod janwe ma nigi nun i wang' Jat. Nyo parruok pere ochako i Babel kod Erech kod Achad kod Kalna i lowo matie i Shina. Wuok i lowono ama owuok Ashur, nyo ogeto Nainve kod Rehoboth kod Kala, kod Rezin i dier Nainve kod Kala, meno wuon asit malom. Nyo Mizraim ama onyuolo Ludim kod Anamim kod Leabim kod Naphtuhim kod Pathrushim kod Kusluhim. Wuok go ama obino Filistim kod Kaftorim. Nyo Kanan ama onyuolo Dison otel pere kod Heth kod ja Jebus kod ja Amor kod ja Gagish. Kod ja Hiv kod ja Ark kod ja Sini kod ja Avad kod ja Zema kod ja Hamath. Nyo sano otiek nyuolo jo, dhame pa jo Kanan omore i jim. Nyo dar pa jo Kanan ido wuok i Dison, paka ibino bong' i Gerer, bong' i Gaza, paka ikadho bong' i Sodom kod Gomora kod Adma kod Zeboim wuon tundo i Lasha. Me awod pa Ham, ma lu dhame pa jo, ma lu dhok pa jo i kant pa jo kod i nathe pa jo. Bong' Shem bende ba nyithindho je pa Eba, omin pa Jafeth jaduong'. Bende onyuol rigo nyithindho. Nyithindho pa Shem: Elam kod Ashur kod Afaksad kod Lud kod Aram. Nyo nyithindho pa Aram: Uz kod Hul kod Getha kod Mash. Nyo Afaksad ama onyuolo Sala. Sala nyo ama onyuolo Eba. Nyo bong' Eba onyuol wuod ariyo. Nyinge pa achiel obedo Peleg, ro pir i ndelo pere ama ouny paj. Nyo nyinge pa omin pere obedo Joktan. Nyo Joktan ama onyuolo Almodad kod Shelef kod Hazamaveth kod Jera kod Hadoram kod Uzal kod Dikla kod Obal kod Abimael kod Sheba kod Ofa kod Havila kod Jobab. Me je ama obedo wod pa Joktan. Nyo thu pa jo ido wuok i Mesha paka ikadho bong' i Shefat tibo matie i east. Me awod pa Shem, ma lu dhame pa jo, ma lu dhok pa jo, i lowo pa jo, ma lu nathe pa jo. Me adhame pa wod pa Nowa, ma lu rime pa jo, i nathe pa jo. Bende wuok ji me ama ouny nathe i paj sano foth otieko rumo. Chapter 11. Nyo paj je ido nigi dhok achiel bende jo nigi swik achiel. Nyo obino bedo sano jo wuotho i east, ni jo nwang'o lot i lowo matie i Shina, nyo jo bedo kenyo. Nyo jo wacho achiel bong' man: Kadhi bong', yeyi wan watime ng'it bende wawang'i ng'it no swa gi pi. Nyo it jo nigi ng'it ka chuth tele, bende it jo nigi chuodho ka chuth semind. Nyo jo wacho: Kadhi bong', yeyi wan wageti sit kod tawa ma fwal mere nyalo tundo i paw. Bende yeyi wan watime nyinge mowan, we ni wamorere i jim kuom fwang' pa paj. Nyo Jat obino piny oneni sit kod tawa ma nyithindho pa nyichwo it jo geto. Nyo Jat owacho: Neni, ji jobedo jachiel, bende jo nigi dhok achiel. Nyo nyaka jochako timo gime. Nyo pama ongoye gima nyalo chobo jo, wuok i gima nyaka josopo ni jotimi. Kadhi bong', yeyi wan wakadhi piny nyo koro wala nyecho dhok pa jo, ni kis dhano oweyi niang' swik pa nyawote. Onyo Jat omoro jo i jim wuok kenyo kuom fwang' pa paj je. Nyo jo weyo geto sit no. Onyo ameno nyinge mere oluong Babel, ro pir kenyo ama Jat onyecho dhok pa paj je. Bende wuok kenyo ama Jat omoro jo bong' i jim kuom fwang' pa paj je. Me arime pa Shem. Shem ido nigi oro 100 nyo go onyuolo Afaksad. Sano oro ariyo otieko rumo wuok i pi pa foth. Nyo Shem sano otieko nyuolo Afaksad obedo oro 500, nyo onyuolo wuod kod nyarin. Nyo Afaksad ido nigi oro 35, nyo nyuolo Sala. Nyo Afaksad sano otieko nyuolo Sala obedo oro 403, nyo onyuolo wod kod nyarin. Nyo Sala ido nigi oro 30, nyo onyuolo Eba. Nyo Sala sano go otieko nyuolo Eba obedo oro 403, nyo onyuolo wod kod nyarin. Nyo Eba ido nigi oro 34, nyo onyuolo Peleg. Nyo Eba sano go otieko nyuolo Peleg obedo oro 430, nyo onyuolo wod kod nyarin. Nyo Peleg ido nigi oro 30, nyo onyuolo Reu. Nyo Peleg sano go otieko nyuolo Reu obedo oro 209, nyo onyuolo wod kod nyarin. Nyo Reu ido nigi oro 32, nyo onyuolo Serug. Nyo Reu sano go otieko nyuolo Serug obedo oro 207, nyo nyuolo wod kod nyarin. Nyo Serug ido nigi oro 30, nyo nyuolo Nahor. Nyo Serug sano go otieko nyuolo Nahor obedo oro 200, nyo nyuolo wod kod nyarin. Nyo Nahor ido nigi oro 29, nyo nyuolo Tera. Nyo Nahor sano go otieko nyuolo Tera obedo oro 190, nyo nyuolo wod kod nyarin. Nyo Tera ido nigi oro 70, nyo nyuolo Abram, Nahor kod Haran. Pama me arime pa Tera. Tera ama onyuolo Abram, Nahor kod Haran. Nyo Haran ama onyuolo Lot. Nyo Haran otho telo ba go Tera i lowo pa yuol pere i Ur pa jo Kaldi. Nyo Abram kod Nahor jolimo bwong. Nyinge pa bwong pa Abram obedo Sarai, nyo nyinge pa bwong pa Nahor obedo Milka, nyar pa Haran ba Milka kod ba pa Iska. To Sarai obedo nyakiny, bende ido go ongo gi nyathi. Nyo Tera otero wod pere Abram, kod Lot wod pa Haran, wod pa wod pere, kod Sarai chi wod pere, bwong pa Abram wod pere. Nyo jokadho gi jo wuok i Ur pa jo Kaldi, ni jokadhi i lowo ma Kanan. Nyo jobino bong i Haran, nyo jobedo koro. Nyo ndelo pa Tera obedo oro 205, nyo Tera otho i Haran. Chapter mar 12. Pama Jat ido tieko wacho ri Abram, Wuok iwuok i kant perin, kod wuok i jorem perin, kod wuok i ot pa ba perin, nyo ikadhi bong i lowo ma ala nyutho in. Nyo ala timo in ibedi nath malom, bende ala miyo in silwany. Bende ala timo nyinge perin obedi malom, bende ila bedo silwany. Bende ala miyo silwany bong ji ma la miyo in silwany, bende ala wanko ng'at ma la wanko in. Bende i in ama dhame je ma tie paj la limo silwany. Onyo Abram okadho paka Jat oluwo bong go, bende Lot okadho gi go. Nyo Abram ido nigi oro 75 i sa ma go okadho wuok i Haran. Nyo Abram otero Sarai bwong pere, kod Lot wod pa omin pere, kod gik piny pa jo je ma id jo nigine, kod zo ma id jo limo i Haran, nyo jokadho woko ni jokadhi i lowo ma Kanan. Nyo Abram oluwo iyi lowo bong i thu ma tie Shekem, bong i lout ma tie Mora, bende ja Kanan ido tie i lowo. Nyo Jat onyuthere bong Abram, nyo owacho, Bong dis perin ama ala miyo lowo me. Nyo go ogeto kenyo kamim bong Jat, monyuthere bong go. Nyo go okwanyere wuok kenyo, nyo okadho bong i tibo, i east pa Bethel, nyo oumo dar pere. Sano Bethel tie i yo west pa dar pere, nyo Hai sano tie i yo east. Nyo kenyo ama go ogeto kamim bong Jat, nyo oluongo kom nyinge pa Jat. Nyo Abram owuotho sano kadho i yo south. Nyo ido nitie henk i lowo. Nyo Abram okadho piny i Egypt obechi koro ropir henk ido keyo i lowo. Nyo obino bedo sano go nyaka obino chiegni ni odonji iye i Egypt, ni go owacho bong Sarai bwong pere, Neni pama, ang'eyo ni ibedo dhako mang'on ri ji neno kuome. Onyo ameno la bino bedo sano jo Egypt jotieko neno in, ni jola wacho, Me a dhako pere, nyo jola neko an, to jola kano in gi kwo. Wachi akwayo in ibedo nyamin paran, ni onyal bedo maber gi an rotip perin, bende zo paran la kwo ro in. Nyo obino bedo ni sano Abram otieko bino iye Egypt, jo Egypt joneno dhako ni go obedo mang'on swa. Worwe pa Fero bende joneno go, nyo joyebo go i wang' Fero, nyo oter dhako i ot pa Fero. Nyo go obibo Abram maber rotip pa dhako no. Bende ido go nigi rombo, kod dhof, kod ogwas, kod chwoch, kod nyich, kod nyogwas, kod vame. Nyo Jat okelo mawe kuom Fero kod ot pere gi mawe malom, ro Sarai bwong pa Abram. Nyo Fero oluongo Abram, nyo owacho, Itimo ang'o bong an? Irang'o ikiwacho ran ni go obedo dhako perin? Irang'o iwacho ni go obedo nyamin paran? Onyo ido akidho tero go bong an olokere bwong paran. Pama onyo ameno neni bwong perin. Teri go nyo ikadhi i royo perin. Nyo Fero otito ri nyichwo pere ma kuom go, nyo jodhiro go woko, kod bwong pere kod kis gimoro je ma ido go nigine. Chapter mar 13. Nyo Abram okadho malo wuok i Egypt, go kod bwong pere kod kis gimoro je ma ido go nigine, kod duch gi go iye i south. Nyo Abram obedo jang'ang'o swa i dhoki, i silvana kod i goldan. Nyo go okadho i wuoth pere wuok i south wuon bong i Bethel, i thu kama dar pere ido tie iye chango, i dier Bethel kod Hai. Bong i thu pa kamim ma go otimo kenyo i sa marapena. Bende kenyo ama Abram oluongo kuom nyinge pa Jat. Nyo Lot bende mokadho gi Abram ido nigi kench kod kwech kod dare. Nyo lowo ido kinyal ting'o jo ni jo nyal bedo pach. Ropir gik piny pa jo ido lom swa, onyo id jo kinyal bedo pach. Bende ido nitie dhaw i dier jokench pa dhoki pa Abram kod jokench pa dhoki pa Lot. Nyo jo Kanan kod jo Periz amotelo bedo i lowo. Nyo Abram owacho ri Lot, Yie owei bedo dhaw, akwayo in, i dier an kod in, kod i dier jokench paran kod jokench perin ropir wabedo jomin. Aino lowo je ko bedo i wang' in? Ng'adere, akwayo in, wuok an. Ka ila tero lowo ma tie i chinga chuch, onyo ala kadho bong i lowo ma tie i chinga cham. Kosa ka ila kadho i chinga cham, onyo ala kadho i chinga chuch. Nyo Lot oting'o malo wang' pere, nyo oneno lout je ma tie i Jordan, ni ido omip kis kamoro maber, sano fod Jat konyeko Sodom kod Gomora. Wuon paka pend pa Jat, machale gi lowo ma Egypt, paka ibino bong i Zowa. Onyo Lot oyiero lout je ma tie i Jordan, nyo Lot owuotho bong i yo east, nyo jong'adere ng'at achiel wuok ng'at man. Abram obedo i lowo ma Kanan, nyo Lot obedo i kante ma tie i lout. Bende oumo dar pere bong i yo Sodom. To nyichwo ma Sodom id jo nigi kak, bende jobedo joniswa i wang' pa Jat. Nyo Jat owacho ri Abram, sano Lot otieko ng'adere wuok go, Ting'i malo wang' perin pama, nyo ing'iyi wuok i thu kama itie iye. Bong i yo north, kod bong i yo south, kod bong i yo east, kod bong i yo west. Ropir lowo je ma ineno, bong in ama ala miyo lowo no, kod bong dis perin sa je. Bende ala timo dis perin paka rodino ma tie i paj. Onyo ni ka nyach nyalo kwano rodino ma tie i paj, onyo ila nyalo kwano dis perin bende. Ai, wuothi i lowo i boro mere kod i gof mere ropir ala miyo lowo no bong in. Onyo Abram okwanyo woko dar pere, nyo obino, bende obedo i lout ma tie i Mama, ma tie i Hebron, nyo ogeto kenyo kamim bong Jat.